San Lucas, Kapitulo 3. Maika-15 a tawen idi ti panagturay ni Emperador Tiberio. Ni Poncio Pilato ti gobernador ti Judea. Ni Herodes ti agturay idiay Galilea, ket ni kabsatna a Felipe ti agturay iti sakup ti Iturea ken Traconite. Ni Lisanias ti agturay iti Abilene. Da Anas ken Caifas dagiti agdama a kangatoan a papadi. Iti dayta a tiempo, dimteng ti sao ti Dios ken ni Juan nga anak ni Zacarias. Adda idi ni Juan idiay let-ang. Ngarud, sinursorna ti amin a disso a madalanan ti Karayan Jordan. Agbabawikayo kadagiti basbasolyo, ket pabuniagankayo, inkaskasabana. Iti kasta, pakawanen ti Dios dagiti basbasolyo. Kas nailanad iti libro ni Profeta Isaias, idiay let-ang adda mangipukpukkaw, isaganayo ti dalan ti Apo. Pasayaatenyo ti pagnaanna. Masapul a magaburan dagiti amin a lungog. Mapasimpa dagiti amin a bantay ken turod. Mapalinteg dagiti killo-killo a dalan. Matarimaan dagiti lasong-lasong a kalsada. Makitanto dagiti amin a tattao ti panangisalakan ti Dios. Nakaad-adu a tattao ti napan ken ni Juan tapno agpabuniagda kenkuana. Kinunana kadakuada, "Dakayo a kaputotan ti karasaen. Siasino ti nangibaga a mailisianyo ti dandanin dumteng a pannusa ti Dios? Ipakitayo babaen iti aramidyo a nagbabawikayon kadagiti basbasolyo. Ket diyo kunkuna iti bagiyo, uray ta nagtaudkam iti kaputotan ni Abraham. Ibagak kadakayo a kabaelan ti Dios a pagbalinen dagitoy a bato nga annak ni Abraham. Naisaganan ti wasay a mangpukan kadagiti kayo agingga iti ramut. Mapukan ket maipuor amin a kayo a di agbunga iti nasayaat." "Ania ngarud ti masapul nga aramidenmi?" sinaludsod dagiti tattao. "Ti addaan iti dua a bado," insungbat ni Juan, "masapul nga itedna ti maysa iti awanan. Ti addaan kanen, masapul a mangibingay." Napan ti sumagmamano nga agsingsingir iti buis tapno agpabuniagda kenkuana. "Maestro," kinunada, "ania ti aramidenmi?" "Dikay agsingir iti ad-adu, ngem iti tumutop," imbagana kadakuada. "Ket dakami," sinaludsod met dagiti soldado, "ania ti masapul nga aramidenmi?" "Diyo butbutngen wenno padpadaksen ti asiasinoman tapno maalayo ti kuartana. Mapnekkayon iti sueldoyo," kinunana kadakuada. Dimmakkel ti namnama dagiti tattao. Impapanda a ni Juan ti Cristo. Kinuna ni Juan kadakuada, "Buniagankayo iti danum ngem sumarsaruno kaniak ti maysa a dakdakkel ti pannakabalinna ngem siak. Diak pay maikari a mangwarwar iti sandaliasna. Buniagannakayto iti Espiritu Santo ken apuy. Adda kenkuana ti bigao a pangtaepna iti irik. Urnongen ken idulinnanto ti irik iti kamaligna. Ngem puorannanto ti taep iti apuy a di maiddep." Kastoy ken dadduma pay a balakad ti imbaga ni Juan kadagiti tattao iti panangikasabana kadakuada iti Naimbag a Damag. Ngem binabalawna ni Gobernador Herodes iti panangikabbalayna ken ni Herodias nga asawa ti kabsatna, ken gapu kadagiti adu a kinadakes nga inar-aramidna. Mainayon pay kadagiti inaramidna ti panangipabaludna ken ni Juan. Kalpasan ti pannakabuniag dagiti amin a tattao, nabuniagan met ni Jesus. Idi agkarkararag, naluktan ti langit, ket bimmaba kenkuana ti Espiritu Santo a kas maysa a kalapati. Adda timek a naggapu sadi langit, "Sika ti dungdungnguek nga Anak," kinunana. "Maay-ayoak unay kenka." Ag-30 ti tawen ni Jesus idi rugianna ti trabahona. Imbilang dagiti tattao nga isu ti anak ni Jose, nga anak ni Eli, nga anak ni Matat, nga anak ni Levi, nga anak ni Melki, nga anak ni Jane, nga anak ni Jose, nga anak ni Matatias, nga anak ni Amos, nga anak ni Nahum, nga anak ni Esli, nga anak ni Nage, nga anak ni Maat, nga anak ni Matatias, nga anak ni Semei, nga anak ni Jose, nga anak ni Juda, nga anak ni Joana, nga anak ni Resa, nga anak ni Zorobabel, nga anak ni Shaltiel, nga anak ni Neri, nga anak ni Melki, nga anak ni Adi, nga anak ni Kosam, nga anak ni Elmadam, nga anak ni Er, nga anak ni Josue, nga anak ni Eliezer, nga anak ni Jorim, nga anak ni Matat, nga anak ni Levi, nga anak ni Simeon, nga anak ni Juda, nga anak ni Jose, nga anak ni Jonan, nga anak ni Eliakim, nga anak ni Melea, nga anak ni Mena, nga anak ni Matata, nga anak ni Natan, nga anak ni David, nga anak ni Jesse, nga anak ni Obed, nga anak ni Booz, nga anak ni Salmon, nga anak ni Naason, nga anak ni Aminadab, nga anak ni Armi, nga anak ni Arni, nga anak ni Esron, nga anak ni Fares, nga anak ni Juda, nga anak ni Jacob, nga anak ni Isaac, nga anak ni Abraham, nga anak ni Tare, nga anak ni Nacor, nga anak ni Serug, nga anak ni Ragau, nga anak ni Peleg, nga anak ni Heber, nga anak ni Sela, nga anak ni Cainan, nga anak ni Arpaksad, nga anak ni Sem, nga anak ni Noe, nga anak ni Lamek, nga anak ni Matusalem, nga anak ni Enok, nga anak ni Jared, nga anak ni Mahalaleel, nga anak ni Cainan, nga anak ni Enos, nga anak ni Set, nga anak ni Adan, nga anak ti Dios.